Иншаллагь, имам аз-Загьабидин «ЧӀехи гунагьар» ктаб давамарзава. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. 22 лагьай чӀехи гунагь — рехъ атӀун. Рехъ атӀузвайбур гьар жуьре ава. Инсанрикай кичӀелар кутазвайбур. Бязибур ава кичӀелар кутуна, ина, месела, яракь кьуна, пулар, мал-девлетар хчузвайбур. Бязибуру ава мал-девлетни хчурла, яна рекьин ийизва. Гьабуруз гьардаз вичиз кутугай жаза ганва Аллагь Таалади. Къалурна, Аллагь Таалади лугьузва: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا. Гьакъикъатда Аллагьдихъ галазни ва Расулдихъ галаз дяве тухузвайбур, яни рехъ атӀузвайбур, дуьньяда фасад ийизвайбур я. Аллагьдихъ галаз ва Расулдихъ галаз дяве тухузвайбур ва дуьньяда фасад ийизвайбур яна рекьикь ва яки гъилер-кӀвачер кутӀуна, тарал ва яки кӀарасдал гьанал кьена кӀанзава, ва яки гъилер-кӀвачер атӀутӀ лугьузва, ва яки и уьлкведай акъудна маса уьлкведиз тухвана, гьапс авуна кӀанзава, дусахда туна кӀанзава. Ибур гьукуматдиз лагьанвай кӀвалахар я Аллагь سبحانه وتعالىди: ذلك لهم خزي في الدنيا. ГьакӀа абуруз зелилвал, позор, и дуьньяда. ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Ва ахиратдани абуруз чӀехи азабар ава лугьузва Аллагь Таалади. Алимри лугьузва: гьа гьакӀа инсанрикай кичӀелар кутун чӀехи гунагьрикай я. Бес гьикӀ жеда мал-девлет къачуртӀа, кичӀеларни кутуна? Бес гьикӀ жеда яна кьитӀа? 23 лагьай чӀехи гунагь — اليمين الغموس. Вичи вич гьелек ийизвай, вичи вич гунагьда твазвай кьин. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: чӀехи гунагьар — ширк авун я Аллагьдиз, диде-бубадиз муьтӀуьгъ тахьун я, инсан яна кьин я, ва таб авунал, табна кьин кьун я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Пуд кас Аллагь Таала абур галаз рахун хъийидач къиямат юкъуз, абур михьи хъийидач ва абуруз тӀал авай азабар ава. المسبل إزاره, винел алай шалвар, винелай алукӀзавай вуч хьайитӀани, кӀаламдилай агъуз вегьизвайбур. والمنان, садакьа гайидалай кьулухъ гаф элях хъийизва, чинлай элях хъийизва. Ва пуд лагьайдини — кьин кьаз табиз вичин базардал гузвай шейэр ишефире лугьузва. Кьин кьаз табзава. Эгер кьин Аллагьдилай гъейри маса шейинал кьуназ хьуй, има и гунагьдилай чӀехиди я. Алимри лугьузва: табна Аллагьдал кьин кьун гъвечӀи я Аллагьдилай гъейри маса шейинал кьин кьундалайни. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва эхир бес: من حلف بغير الله فقد كفر. Ни Аллагьдилай гъейри маса шейинал, махлукьдал кьин кьуназ хьуй, ада ширк авунва, куфр авунва. Ва са маса риваятда атайвал, ва яки ширк авунва. 24 лагьай чӀехи гунагь: الكذاب في غالب أقواله. Вичин пара гафара таб авайди. Яни таб пара я вичин дуьзгуьн гафарилайни. Аллагь Таала лугьузва: إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. Аллагь Таалади са чӀавузни исрафчи, исраф ийизвайдазни ва пара табзавайдаз гьидаят гудач. Са аятда лагьанва: قتل الخراصون, тапархъанар кьирай лагьанва. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лугьузва: мунафикьдиз пуд аламат ава: рахадайла табзава, гаф гайила кьилиз акъудзавач, аманат гайила хиянат ийизва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва маса гьадисда, Бухари ва Муслимда атанвай: пуд хесет ава, им хьан, и кьуд хесет низ аватӀа, ам халис мунафикь я лугьузва. Халис мунафикь жезва. Ва яки гьа кьудакай са шей хьайитӀа лугьузва, са хесет, мунафикьдин сифат я. Яни гьа хесет, гьа мунафикьдин хесет я лугьузва. А кьуд шей вуч я лагьайтӀа, аманатдиз хиянатвалзава, рахадайла табзава, гаф гайила кьилиз акъудзавач. Ва гьадахъ галаз гьуьжет ийидай вахтунда вичин гаф вилик фирай лугьуз табни ийизва, чин тийизни рахазва. Вичиз къвен тийизвай шей вичин гаф виликзава, вичиз къведайвалзава. Яни, меселан, къазид патаг ва яки дин чизвай инсан патаг гьикӀ гьахъ атӀуда лагьайла, вич гьахъ тушиз, чиз-чизни вичин гаф винел акъудзава. Яни вичиз, вич гьахъ ийизва, вичиз чизваз, вич гьахъ тушиз хьайитӀани. Имам Бухариди риваятзава, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдиз къалурай тир лугьузва: инсан сив ялна текъвел кьун, яни кьулухъ, азият гузва ва вилерни ялиз азият гузва. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди хабар кьурла, ам гьим я лагьайла, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьузва: гьар экуьнахъ кӀваляй акъатзава, таб рахаз, идан табни дуьньяда и кьилиз, а кьилиз чукӀузва. И чи девирда интернетди ютубдиз вегьизва, таб рахаз, интернетда гьикьван фад чукӀузва дуьньядиз. والله المستعان. Имам Муслима риваятнавай гьадисда Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьузва: гьар са ван атай шей рахун гьам гунагь язава. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди риваятнавай гьадис ава, имам Муслима риваятнава. Аллагь Таала пуд касди галаз рахун хъийидач, ва абурукай садни ملك كذاب, тапрукь пачагь. 25 лагьай чӀехи гунагь. Вичи вич рекьин, вичи вич рекьин. Аллагь Таалади лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Сада сад рекьимир, ва яки куьне куьн рекьимир лугьузва, Аллагь Таала квехъ галаз регьимлу я. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьузва: квелай вилик са инсанди, вичел хер хьайила, эх тахьана вичи вич кьейтӀа лугьузва чукӀулдал. Аллагь Таалади лагьанва, яни вуна гьерекат къачунва, яни сабурнавач Аллагьдин кьадардал, Аллагь Таалади адаз женнет гьарамарнава. Бухари, Муслимда гьарам риваятнава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: ни ракьинив, яни маса чукӀулдал ва яки масач инал вичи вич яна кьейтӀа лугьузва, гьа ракь гъиле аваз эзият физва жегьеннемда эбеди яз, ва яки зегьердал кьейтӀа, гьа зегьер гъиле аваз гьадан гьисс ийизва, цӀая жегьеннемда жезва эбеди яз. Бухари, Муслимда авай гьадис я. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лугьузва: لعن المؤمن كقتله. Муъмин лянетламиш авунва масад, гьам кьей хьтин гунагь ава. Такфир авуна, кьацӀурна, кафир лагьана масадаз лагьайтӀа лугьузва: فهو كقاتله, гьада гьам яна кьей хьиз гунагь жезва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва, вичи вич кьейтӀа лугьузва: عذبه الله به يوم القيامة. Квелди, яни квел вичи вич кьенватӀа ада, гьа гьадал азаб гудалда къияматдин юкъуз Аллагьди гьадаз. 26 лагьайди. Пис къази, яни гьахъсузвилел гьахъ атӀузвайди. Аллагь Тааладин Къуръандал, гьадисрал, шариатдал гьахъ атӀун тийизвайди. Аллагь سبحانه وتعالىди вуч лугьузва тамаш: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Аллагь Тааладин гьукумдал гьукум гун тийизвайбур, яни гьахъ атӀун тийизвайбур Къуръандални ва гьадисрал, абур кафирар я. Ина, гьелбетда, дин такӀан хьана, Аллагь Тааладин гьахъ кӀан тахьана, маса гьукумдал фейибур, гьабурукай рахазва Аллагь سبحانه وتعالى. Алимри лугьузва, дин чин тийиз, диндал гьахъ атӀузвайбур, гьабурни и аятдиз физва. Маса гьадисда Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди лугьузва: ما من أحد يكون على شيء من أمور هذه الأمة فلا يعدل فيهم إلا كبه الله في النار. Гьи инсан зи умметдин кӀвалахрал, къуллугъдал, са пешедал хьаназ хьуй, гьахъ атӀудайла, гьада Аллагьдин гьакъунал гьахъ, гьахъ атӀун тавуназ хьуй, Аллагь Таалади са шакни авач, ам цӀая твада. Эгер чирвал авай къазиди, чирвал авай алимди са гьинитӀа месэладал ижтигьад авуна, гаф лагьана, хата хьайитӀа, адаз са саваб ава. Эгер дуьз лагьаназ хьуй, чирвал аваз, адаз кьве саваб ава. Зегьмет къачурдай ва жаваб дуьз хьайидай. И гьадис Бухари, Муслимда Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лагьанвай гафар я. Ва Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьузва, имам Тирмизиди сагьигь лагьанва: لعنة الله على الراشي والمرتشي. Рушвет ни гузватӀа ва ни къачузватӀа, Аллагь Тааладин лянет абурун винел хьуй лагьанва. Ина рушвет лагьайла, яни вичиз къвен тийизвай шей, вичиз лайих тушир, вичиз талукь тушир шей, пул гана масадаз, вичиз жедайвал ийизва, вичиз къвезвачиз, къвезвачиз. Гьа чӀавуз кьведни лянетдик акатзава. Ва эгер вичиз къвезваз, гьим гьидан гьахъ яз, анжах рушвет гайила ахпа гузваз хьайитӀа, анжах а вахтунда ни рушвет къачунватӀа, гьам я лянетдик акатзавайди, ганвайди ваъ. 27 лагьай чӀехи гунагь — дейюсвал авун. Яни кӀвалин къене фагьиша, гунагьар физва, чӀехида, кӀвалин иесиди гьич гьисс ийизвач. Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Зина ийизвай дишегьли анжах зиначи итимди къачузва, ва яки мушрикди. Амма муъминриз а кӀвалах гьарам я. Гьелбетда, алимри лугьузва, туба авуртӀа, ихтияр авазва никягь ийиз, зина авунвай дишегьли къачуз. Туба авуртӀа. Эгер кьведан авунваз хьайитӀа, эгер сада авунваз хьайитӀа, сада. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: ثلاثة لا يدخلون الجنة. Пуд кас женнетдиз фидач. العاق والديه, диде-бубадиз муьтӀуьгъ туширди. والديوث, даюс. Даюс гъейрат авачирди я, намусдикай фикир тийизвай. ورجلة النساء, итимриз ухшар авай папар, ухшар гъизвай чпи чеб. 28 лагьай чӀехи гунагь — итимар папариз ухшарзавай ва папар итимриз ухшарзавай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم-ди ибур кьведни лянет авунва. Имам Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: صنفان من أهل النار لم أرهما. Кьве жуьре инсанар ава, жегьеннем эгьлияр я, жегьеннемда цӀаюз физвайбур я, гьеле заз акунвач абур. قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس. Абурукай са жуьре гъиле калин тумар хьтин затӀар ава, инсанар ягьазвайбур я гьахъсузвилел. Гьелбетда, гьахълувилел ягьайтӀа, и гьадисдик акатзавач. Ва кьвед лагьай жуьре папар я. نساء كاسيات عاريات. Папар я алукьнавай кьацӀилбур. Я кьелечӀ я алай пекер, я дар я, я куьрелди алукьнава, куьруь я. Къуьнер хкатнава, кьил хкатнава. Яни кьилелай къуьнел кьван дуьз алукьнавач. مائلات, Аллагь Тааладин тӀаатдай акъатнава. МуьтӀуьгъ туш Аллагь Тааладин аятриз, гьижаб фарз авунвай. مميلات, инсанар вичик элкъуьрнава. Вич хкатна аквадайвал, вичин алукьунал, рахунал, экъуьнал, алай затӀар, къизилар, рангар, ва яки вич экъведайла, вич килигзавай итимриз. Кьил агъузна физвач, итимар вичиз килигдайвал. Имам ан-Нававиди лагьайвал, رحمه الله: رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. Кьилер абурун деведин далуриз ухшар я, далудилай дагъ хьиз. И чӀарар кьилин кукӀвал ктӀанзава. لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. Ихьтин сифетар авай папар женнетдиз физвач. Женнетдиз фидач абур, лугьузва. Гьатта женнетдин нини къведач, лугьузва. Женнетдин нин гьисс ийидач абуру. وإن ريحها لتوجد من مسيرة كذا وكذا. Гьатта абурун ни, женнетдин ни гьикьван яргъай гьисс жезватӀани. Имам Муслима риваятнава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم са гьадисда лугьузва: ألا هلك الرجال حين أطاعوا النساء. Итимар гьалак хьана, лугьузва. Итимар гьалак хьана, лугьузва, эгер папариз муьтӀуьгъ хьайитӀа. Гьелбетда, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хъсан насигьат гудай вахтунда папарван насигьат къачузвай тир, кьабулзавай тир. 29 лагьай чӀехи гунагь. المحلل والمحلل له. Гьалаларзавайдини ва низ гьалаларзаватӀа. Ина мана адакай физва: пуд тӀалакь хьайила гьарам жезва юлдаш, гьатта масадаз гъуьлуьз хъфена, масадаз никягь хъувуна, чпин арада ибурун са гафни галачиз, яни сад лагьай касдин са гаф, са шейни арада авачиз, ихтилат. Чпин арада чеб чпиз тӀалакь хьайила, ахпа гъиз жезва сад лагьайдавай. Гьакьван чӀавалди эбеди яз гьарам жезва, пуд тӀалакь хьайидалай кьулухъ. Ва мухаллил, яни гьалаларзавайди, и сад лагьай касди лугьузва: за юлдаш хкатнава закай, гьарам хьанва заз. Вуна никягь хъия икьван чӀавалди, са варз, са йис, са югъ. Ахпа куьне тӀалакь, вуна тӀалакь ча, заз гьалал хъжедайвал за къахчуда. Ихьтин ихтилатар авун, идахъ кьведни, гьам мицид рази хьаназ хьуй, кьведни лянатнава Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди. Вучиз лагьайтӀа има алимрини кьуд мазгьабдин лагьанвайди гьарам никягь я ими. Ина хьанвай ихтияр авачир кӀвалах ам я хьи, пуд тӀалакь хьайидалай кьулухъ идаз гьарам хьанва. Ва кьвед лагьайдавай къахчуз жезва, чпин арада и сад лагьайдан са гафни хьана кӀанзавач. Ва кьвед лагьайданни фикир чӀур хьана кӀанзавач. Къачузва эбеди вич гьамиша никягь ийида лагьана, чпин арада сад лагьайдан са шейни галачиз, чпин арада тӀалакь хьайитӀа, гьа чӀавуз сад лагьайдаз гьалал хъжезва элкъвена. 30 лагьай чӀехи гунагь. Мейитдин, кьенвай гьайванрин якни ва ви хъун, чан алай гьайван хьайитӀани, ولحم الخنزير, и вакан якни. Кьенвай гьайван, гьихьтин гьайван хьайитӀани хьурай, нез жезвай гьайванар кьенваз хьуй, бисмиллагь лугьун тавуна, къастуна, ва я хьи гьакӀ чеб чпиз кьена, ва я хьи инсанди кьейтӀани, гьарам я. Вири мейитар гьайванрикай, кьве мейитдилай гъейри. ЦӀицӀрен, саранчадин мейит ва гьуьлевай кьван балугъар. Ва ви, яни и гьайван тукӀур вахтунда сел хьана авахьзавай ви, гьадакай ихтилат физва. ТукӀурдалай кьулухъ, туьтуьна, гьайвандин атӀайдалай кьулухъ авахьна дамара амукьнавай тӀимил, а шуькӀуь дамара амукьнавай ви, ам гьалал я. Гьа вакан якни, гьелбетда, вири гьарам я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, женнетдиз фидач лугьузва гьарам якал, гьарам як незвай беден. Женнетдиз физвач. Ва имам Загьабиди رحمه الله лугьузва хьи, нард къугъун ижма авунва гьарам я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: من لعب بالنردشير فكأنما صبغ يده في لحم خنزير ودمه. Ни нард, гьим нард къугъайтӀа лугьузва, ада вакан якара ва я хьи вира гъил экъуьрай хьиз, гьакӀа экъуьрай хьиз жезва. 31 лагьай чӀехи гунагь, нижесдикай, инсандин сураткай яргъаз тахьун. Адакай яргъал тахьун михьивал тавун я. Ва гьамни хашпарайрин аламатра, гьабурун хесетар я. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лугьузва: وثيابك فطهر. Ва жуван пекер михьи ая. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم кьве сурун арадай фидайла, адаз азаб гузваз хабар гана Аллагь Таалади, яни азаб гузвай ванар атана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди икӀ лагьана: وما يعذبان في كبير. Абуру фикирзава хьи, чеб гъвечӀи гунагьрал чӀехи азабар гузвай хьиз. أما أحدهما, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва, абурукай сад, яни чӀехи сурун къене азабар физва. Себеб абурукай сад, лугьузва, цурадикай яргъаз хьанвач, михьивал авач лагьай чӀал я. وأما الآخر, ва кьвед лагьайди, лугьузва, намима гваз экъвезвай тир. Яни ида гаф ана лугьузва, фитне-фасад авун патал, ада гаф ина лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва, имам Даракъутни риваятнавай: تنزهوا من البول فإن عامة عذاب القبر منه. Инсандин къиризчикай, нежесдикай яргъаз хьухь, лугьузва. Сурун пара пай азабар гьа цурадикай жезва. Ва гьакӀни цурадин стӀалдикай бедендал, ва я капӀзавай чкадал хьаназ хьуй чиз-чиз. Гьелбетда, бедендал ва я пекерал адан капӀ кьабул жезвач. Идал акъвазарда. إن شاء الله, ахпа давамар хъийида. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.